Woilan te shaite Kahwang yakyang salam jaitamnang. Awangpa news me toman phei nyainao Lina Chupi ya Sikkim mepu Mon yong mei ngoipu hatüo ngao jainang üne sapu hipak ma police lan yak me ngohpu hatüo ngao üwangne jaitamnang. Nyishu wat news me toman moilan ENPO FND jingne juteih shange ngao peipu ngohnang. Tüokhei toman moilan-e screen me ngeyang ngohkelak. Hatüo lei taiwante central government lan-a FND draft ne mengyange state government lante phashipu te hüyangpoi state government lan kaiye hango hatüo draft jing me hango yingaopu hatüo me ngeyange ngohnang. Tüokhei tao ihupu-a Konyak woinyu woipalan ne Konyak shingei manpalan Konyak kahtalan hatüo jing me yong mei teikei üne-o FND jingne shangyak toilunglak jingne teikei-o she tao Konyak kahtalante taowe yoppe to hatüo ngao jaitamnang. Üne-o toman phei tiningpu Lok Sabha election me contest ne mengpu toman phei Ayithung Lotha i kaiye ENPO lante appeal ne mengyange ngaopu ngenang. Peikelak Lok Sabha election me vote henlak jingne vote phalak jingne she iye hatüo ngaopu ngohnang. Üne i ipu-a vote-o ite phalak jingne üne i okpu ne meng ma-a FND jingne toimei ling taiha she iye ngaopu ngao hatüo jaitamnang. Toman moilan-e yashan-e tailak jingne hatüo ngao ja menyih BJP me üne NDPP me toiling ngohpu kahta ja resign ne mengyange Congress party me join ne mengpu hatüo ngao üwangne jaitamnang. Üne-o toman phei PHED minister Jacob Zhimomi i kaiye April 10 me iye ENPO kahtalante vote phalak jingne ngangkei she iye appeal ne mengpu hatüo ngao jaitamnang. Kempa news me KU hei ENPO lan-e ipu lan-e jaipu üne ngepu ngohnang. FND-a election phei me phalak she ipu te üne mi-e yu nyaipu te ai she yetalak jingne Konyak kahta toman-o Chenmoho resolution me ngohpu kih-e FND tik ne man meng manpung shao me election me vote nyipalak jingne Chenmoho resolution me yaphan ne yonglak jingne Konyak kahtalante ENPO hei KU lan mepu hatüo ngao jaitamnang. Tüokhei Konyak kahtalan ENPO lan-e-a Konyak kahta toman te leinangpu ENPO lan phei min meng yahlak jingne Konyak toman-o kente ngoh ha-o she tüo jaitamnang. Tenyihpu news hatüo me laknang. Jaipu leipu moilante Kahwang moiman pha.